بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تمام دوستاں دا شکریہ۔ میری آواز جاندی پئی سی؟ دوستاں دی مہربانی، ویلکم۔ سارے دوستاں دا شکریہ جنہاں تشریف گھن کے ایں گرمی دے وچ سفر کریندے رہ ڳئے۔ مشاعرے دا سفر نہ ہئی خالی، تعزیت دا سفر ہئی۔ اللہ قبول کرے تہاݙے سفر نوں۔ سارے جتنے لوگ ہیں، اپاں اسے راہ دے اتے سفر کریندے پئے ہیں، اپݨے ٹائم دا انتظار ہے ہر بندے نوں۔ کتنے پروگرام سلیم عاقل دے کٹھے تے کریندے رہ ڳئے، سݨدے رہ ڳئے، ڳالھ مہاڑ ہوندی ہے، مذاق ہوندا ہے۔ اڄ اوندا تعزیتی کٹھ ہے، دل نہیں منیندا مگر سچ ہے۔ اتنا دھوکا ہے زندگی دے اندر، کوئی بندہ اس کوں منݨ نوں تیار نہیں ہے۔ پلان ہن 100 سال دے، 200 سال دے، 1000 سال دے شاید اندر اندر، مگر زندگی دے لمحے دا نہیں پتہ کتھے جواب ݙے ݙیسی اور ݙسݨا بھی نہیں کہ میں جاندی پئی۔ اساکوں تیاری کر کے جاوݨا چاہیدا اسے پاسے۔ فاتحہ خوانی ہو ڳئی، اللہ انہاں دے درجات بلند کرے۔ زندگی دے وچ کوئی بھی انسان ہے، کمی کوتاہی دے نال ٹردا رہ جاندا ہے۔ اللہ انہاں دی کوئی غلطی ہے، بے نیاز خالق اللہ اپݨے حبیب دے صدقے، شہدائے کربلا دے صدقے، انہاں دی کوئی بھی غلطی ہے معاف کر ݙے، انہاں دے درجات بلند کرے، قبر انہاں دی روشن ہووے۔ دنیا داری ہوندی رہ جاندی ہے، ہوندی راہسی۔ کوئی کہیں دے مر ونڄݨ نال کݙاں مر جاندا ہے؟ ڳالھیں ہوندیاں ہن۔ وقتی طور تے رووݨ دے بعد اسے روٹین اچ زندگی ٹردی پئی۔ مگر ݙکھ، او زخم اوندے اندر رہ جاندے ہن جیڑھے کہ وکھائے وی نئیں جا سڳدے کہیں۔ او ہمیشہ رہ جاندے ہن اندر، ول اوویں قبر تک جاندے ہن تے قبر اس نوں اپݨی گود اچ لے لیندی ہے۔ او بندہ بظاہر تے دنیا چھوڑ جاندا ہے۔ اتنے ہی پہلے پہلے دوست الیندا رہ ڳیا، بلھے شاہ اساں مرنا نہیں، گور پیا کوئی ہور، عشق دے مارے ایویں پھردے جو جنگل وچ ڈھور۔ حقیقت دی راہ تے ٹرݨ والا بندہ، اوندا ہک شعر وی اگر اینجھا ہے، اس نوں زندہ رکھدا ہے مرݨ دے بعد وی۔ مگر اوندے واسطے کتاب دا ہووݨا ضروری ہے۔ سینہ بہ سینہ اے کہاݨیاں نہیں چل سڳدیاں۔ بہت ساریاں کہاݨیاں تساں اساں سݨدے ہوئے یاد کریندے رہ ڳئے، مگر ہݨ او وسر نہیں جاندے۔ شعر کتاب دے وچ محفوظ رہ جاندا ہے۔ جدوں تک اللہ دی دنیا کھڑی ہے، کتاب تہاݙی، تہاݙا او دیوان جیڑھا ہے، شاعری دی پوزیشن تے ہے، نثر دی پوزیشن تے ہے، جویں وی ہے، او ربط اچ ہے یا بغیر ربط دے ہے۔ لوگ تاں ٻہوں کجھ آکھی رکھدن کہ شاعر بے وزنی شاعری کھلا کریندا ہے، اوندے کردار نوں نئیں ویندے کہ او بندہ چنڳا کتنا ہے۔ چنڳے شعر آکھݨ آلا، وزن اوزان تے پورا شعر آکھݨ آلا اگر انسان چنڳا کوئی نئیں تاں میں سمجھدا او مٹھا شعر آکھݨ آلا، بے ربط شعر آکھݨ آلا او بندہ جیڑھا ہے او ٹھیک ہے۔ او وزن اچ ہے۔ کیونکہ قبر دے وچ تے کسے تہاݙے ساڑھے چار پنج فٹ دے بندے نے ونڄݨا ہے نا، نال او کتاباں تے او دیوان نہیں جاوݨا۔ اساں ہک پہلو چھوٹا کرݨ واسطے اتھوں تک لڳے جانے ہیں جتھوں تائیں نہیں جاوݨا چاہیے۔ خالق کائنات اللہ سارے دے سارے بھرم رکھے ہوئے ہن، پردے رکھے ہوئے ہن۔ اساں تقریراں تائیں انہاں ڳالھیں نوں رکھدے ہیں، پریکٹیکل نہ کردے جیڑھا ساݙی ناکامی دا سبب ہے۔ حکومت پاکستان نوں سرپرستی کرنی چاہیدی ہے۔ اساں تلخی اچ بہت ساریاں ڳالھیں کر جانے ہیں جیڑھی اڄ ساݙے کول نہ ہوسن کہ بہت سارے دیوان، بہت ساری شاعری، ایسی تخلیق ضائع ہو ڳئی جس دے اسی گواہ ہیں، جیڑھی دوبارہ دنیا تے نہیں آ سکدی، جویں ونڄݨ والا بندہ نہیں آ سکدا پچھاں۔ او تخلیق کار اپݨی کاپیاں سنبھال کے کتھے ہی رکھ سکدا ہے ٹرنک دے وچ۔ زنگ کھا ڳئی، کجھ دیوان اس دا ویچ ݙتا ڳیا، مرنڈا وکدا ڳیا، ٻالیں تک او ختم ہو ڳیا۔ او تخلیق کار اپݨی نہ روزی پوری کر سڳیا ساری زندگی، نہ ٻالیں دا علاج کر سڳیا، مگر سفید پوشی دا بھرم رکھدے ہوئے چپ دے تالے رہ ڳئے ساری زندگی زبان تے۔ اوندا اعلان سݨیا سارے دوستاں، یار جنازے جاؤں ہا، چنڳا ہئی، شاعر ہئی یا ادیب ہئی یا دانشور ہئی، بھئی او کجھ ہے پیا۔ حکومت پاکستان، حکومت پنجاب دے جتنے اقتدار ہن، او کہیں حکومت کول ہوون، یار کوئی بندہ تے زندہ ضمیر ہووݨا چاہیدے۔ اپݨے ضمیر نوں زندہ رکھݨ واسطے ضروری ہے الائی رکھݨا، اپݨے حصے دا کم کیتی رکھݨا۔ لازم نہیں، میں ہک سڑک نہیں بݨوا سڳدا، سولنگ نہیں ݙے سڳدا، کہیں نوں نلکا لوا کے نہیں ݙے سڳدا، میں ٻول تاں سڳدا یار کہ نلکا ہووݨا چاہیدے۔ میرے نال باقی لوگ ہی ٻولݨا شروع کر ݙیسن کہ اس چک نوں، اس وستی نوں نلکا بابا چاہیدے، مہربانی کرو۔ کوئی بندہ اٹھیسی تو نلکا لوا ݙیسی بابا۔ پکھیاں تے لکھیا ویکھیا ہے، مسیتاں اچ پکھے چلدے، اللہ ݙتے دا ݙتو ہے پکھا، نور محمد دا یا کہیں دا، اللہ دے ولی ہا، تیرا ݙتو ہے، اللہ نوں بھل ونڄݨا ہے کہ پکھے تے ناں لکھیندا کھڑا نہیں۔ دکھ انہیں ڳالھیں دا ہے، اے اندر دی ڳالھیں ہن، میرے کول لکھیا ہویا کجھ وی نہیں ہے، میرے جیب وچ پرچی وی کوئی نہیں ہے، میں الاوݨا کیا ہے، میں کیا آکھݨا ہے، شعر کوئی آکھݨا ہے یا نہیں آکھݨا۔ جو آندا جاسی الائی جسے۔ تساں سب تھوڑے ٹائم واسطے کھڑے ہیں، بڑا دکھ ہے، اللہ ڄاݨدا پیا۔ سلیم آکھدے کھلدے ہاسے مشاعرے توں بعد پہلے، مگر ہک سنجیدہ شاعر، احترام ݙیوݨ والا بندہ، وݙا بندہ ہوندا۔ بھائی ہݨے آہدا کھلا اے کہ سانوں مل کے نہ جاسو، تہاݙے نال کیا تھیسی، تہاکوں پتہ۔ ایں توں وݙی محبت دا کیا ثبوت ہے یار؟ تساں اساں ہک ٻئے نوں کجھ ہی نہ ݙے سڳدے۔ محل اسارݨ دے بعد وی چلا ونڄݨا ہے۔ چندہ صرف مسیتاں واسطے کٹھا ہو رہیا ہے۔ بچے نکے نکے کھڑے ہوندے نے، دکھ ہوندا ہے اندر، کئی جگہ تے رک جانے، کئی تے چپ کر کے ٹرے جانے۔ اپݨے حصے دا کم کرو۔ حکومت پاکستان ہمیشہ توں ستی ہے، پاکستان بݨیا ہے تے اونے کوئی نہیں جاڳݨا اگر لکھݨ والا بندہ نہ جاڳسی۔ حبیب جالب دی شاعری کیوں حکمران پڑھدا ہے؟ جناب اشرف باقر دی شاعری کیوں نہیں پڑھی جاندی؟ اجمل خاموش دی شاعری، رزاق زاہد دی شاعری کوئی حکمران، ایم پی اے، ایم این اے، ناظم کیوں نہیں پڑھدا؟ کیونکہ ساݙی اس لیول تے شاعری ہے کوئی نہ۔ اساݙے تاں اپݨے رووݨے پٹݨے، ساݙا چولا پورا ہوندا ہے تے شلوار پھٹ ڳئی، شلوار پوری ہوئی تے چولا پھٹ ڳیا، کدے پٹکا۔ اساں اس توں نہیں نکل سڳے۔ ایسے دستور کو، صبح بے نور کو میں نہیں مانتا، میں نہیں مانتا۔ کوئی حکمران آندا ایہا نظم پڑھدا کھڑے۔ اس توں بعد انہوں گرفتار ہی کر لیا جاندا ہے، وہ ڈھکیا وی جاندا ہے، بندہ دنیا وی چھوڑ ڳیا ہے۔ اوندی شاعری اس نوں زندہ رکھے ہوئے۔ اوندے کتنے دیوان ہن، آپاں نہیں پتہ اوندی کتاباں کتنی چھپیاں۔ آپاں وی اوہا ڳل کریندے ہیں، محرومی دی ڳل کردے ہیں تے حبیب جالب دے نال کھڑے ہیں۔ سچ ہے نا جی؟ منگوں اڄ دی روٹی حاتم توں، آکھے اڄ نہیں کل ساݙے کہیں لیکھے، ساݙے سر دی سبقت چھاں کوئی نہیں، تیݙے شیش محل ساݙے کہیں لیکھے۔ اے اوہی ڳالھیں ہن، مگر سارے دوست اس وچ آواز رلاون، مہربانی کرن۔ اختلاف چھوٹے چھوٹے ہوندن، انہاں نوں اوویں رہݨ ݙیو، اوہی تہانوں نکھار پیدا کریندن، تہاݙی زندگی طاقت پیدا کریندن، جتھوں تسی مردے پئے ہو تہانوں زندہ کریندن۔ مخالف جڳائی رہ جاندا یار سم نہیں۔ مخالف دا مطلب ایہو ہے کہ تہانوں او زندہ رکھدا ہے، تہانوں ٹور سکھیندا ہے کہ بندیاں طرح ٹریا کر، نہیں تاں مری ویسیں۔ ایویں نا جی؟ تہانوں سانوں اس معاملے تے تاں ہک ہووݨا چاہیدا ہے کہ حکومت پاکستان ایسا کیوں نہیں کردی، نہ ساݙی کوئی کتاب چھپ سڳی، نہ کہیں ادیب شاعر نوں ہیلپ ہو سڳی، جو اپݨا علاج کرا لوے ہا، اوندی چھت ہووے ہا۔ حاجی بشیر ملتانی، جیندا اڄ اپݨا گھر وی کوئی نہیں، ساݙی سہیلی ہے ملتان دی، سب توں قریب میرے ہے، زیادہ حاجی بشیر نوں میں ڄاݨدا، دوست گواہ ہن، بھائی باقر سئیں، کہ جیندا اپݨا گھر وی کوئی نہیں، ݙو پتر کڑیل جوان ہن، ٹرے ڳئے اللہ کولوں۔ اوں بندے دے کولوں پچھو کہ زندگی وزنی کتنی ہے، زندگی دے اوکھ کتنے ہن، زندگی جیوݨا سوکھا ہے یا اوکھا؟ اس توں کوئی پچھ ݙیو۔ حکمران جیڑھا گݙی چ اے سی چلائی ٻیٹھا ہے، سفر اچ اے سی اچ اے، گھر اچ اے سی اچ اے، اوندا جیڑھا پیدل ݙو چار قدمیں دا سفر ہے، او پچھوں چھتری ہک ودا ہوندا ہے، ساݙے جیہا بندہ چھتری اتے کیتی ودا ہوندا ہے کہ اینکوں دھپ دا پتہ نہ لڳے، اے اسے غیرت اچ اندر چلا جاوے۔ تے اس واسطے تہانوں سانوں اس ڳل تے اکٹھے ہک آواز اچ ٻولݨا چاہیدا ہے کہ انج کیوں ہے، او بجٹ کتھے جاندا ہے کروڑاں دا؟ میرا بجٹ بند کیوں ہویا؟ میرے ٻولݨ توں ہویا۔ میں ݙسی چاہنا کتنے دوستاں دی گواہی دے وچ کہ مینوں تاں حکومت ݙیندی پئی ہئی، بھئی چپ رہو تے ٹرے رہو۔ میں کہیا بابا، اسیں زندہ رہݨا چاہندے، مرݨا نہیں چاہندے، جیویں تساں مارݨا چاہندے ہو۔ کہ میرے ٻہوں سارے ساتھی ہن، اوریجنل شاعر ہن، کئی کتاباں دے مصنف ہن، مگر او نہ گھر صحیح چلا سڳدے ہن، نہ اپݨا علاج۔ او روون تے کہیں دے اڳوں روون۔ انہاں دے اتے مہربانی کیتی جاوے۔ اوندا نتیجہ ایہی نکلیا کہ ساݙے معاملات جیڑھے ہن، ساݙیاں فائلاں غائب کر ݙتیاں ڳیاں، ݙاݨی دے اڳوں ٹکا تک آ سڳدے نہ ہن۔ تے اسی الاوݨ نوں چھوڑݨا کوئی نہیں۔ درخواست ہے دوستاں نوں، سانوں گفتگو کرݨی وی نہیں آندی، جیویں کرݨی چاہیدی، کہ جیڑھے معاملات اجتماعی ہن، ادیب شاعریں دے، صحافیاں دا وی اسے دے وچ حوالہ ہے۔ صحافی اپݨی زندگی داء تے لا کے کتھوں دی خبراں ادارے نوں بھجیندا ہے، ادارے دی ویلیو اپݨے نمائندے دے نال ہے جڑی ہوئی۔ ہک صحرا دا علاقہ ہے، اتھے اوندا ادارہ کیویں پہنچ سڳدا ہے؟ ساݙے جیہا پیدل بندہ یا پڑھسی، دریا جھاڳ کے جاسی، ٹھل کے جاسی، ٻیڑی تے جاسی، اتھوں دی اہم ترین خبر ہیڈ لائن لڳی پئی ہوندی۔ صرف ناں سناواں لکھے پوسی، نمائندہ سناواں، پتہ نہیں کون ہے۔ سن سی اپݨی ڳل نوں، ادیبیں، شاعریں، دانشوریں دی ڳل نوں پوری محبت نال ٹورو، تاکہ جیندیاں اپݨا حق لے سکیے۔ قبر تے تختیاں کوئی بھی لائی رکھے اوندا، میں اوندے خلاف ہاں۔ اگر تسی ٹوکرا پھلیں دا قبر دے بارے سوچی ودے ہو، اشرف باقر بھائی، او ٹوکرا اساں نے سک ونڄے تاں چنڳا ہے۔ جیندیاں ہک پھل ݙے ݙیو اس بندے نوں۔ اوندی زندگی واسطے ہک پھل کافی ہے، نہ کہ تسی اوندی قبر تے ٹوکرا پھلاں دا سکاؤ۔ اللہ مولا توں خوش رکھے۔ آل پاکستان رائٹر فورم وجوہات کیوں بݨی؟ میں تاں پہلے ہی بے ربط دیاں ٻلیندا کھڑا ہاں، کئی سٹیجاں تے الائی رہ جاندے سی، ایہے ڳالھ ہی۔ مگر میݙے نال دوست نہ ٹردے ہن۔ باقی 60 شاعر آیا ہے، اوندے بعد مشاعرے اچ 50 آیا ہے، 30، کسے بندے نے اے ڳل نہیں کیتی کہ اشرف باقر جیڑھی ڳل کر ڳئے، ایویں ہے، اس نوں اڳاں ٹورنا چاہیدے۔ اساں ناکام ہو جاندے اساں۔ ہݨ اے عبدالرزاق زاہد صاحب، اللہ سلامت رکھے، جناب ظفر ڈاہا صاحب اور باقی میرے جتنی ہر سنگت ہے، اللہ تہاݙوں سب نوں سلامت رکھے۔ تساں میرے نال، میں بابا اڳوان کوئی نہیں ہاں، میں تے پچھوں ٹرݨ والا بندہ، مگر جیڑھی ڳل ٹھیک ہوسی میں اوہا ٹھیک آکھݨی ہے، غلط نوں ٹھیک اساں کدی ہی نہیں آکھݨا۔ جیندے تے آکھݨا کوئی نہیں ہے، ساݙے خط اچ کوئی کجھ بھی لکھی رکھے۔ تساں اساں جدوں دنیا ہے چھوڑنی، تے بابا اے پلیٹ فارم تہاݙا اپݨا ہے۔ کسے بھی ادیب شاعر دا کوئی مسئلہ ہے، جہیں جیہا ہے، مقامی طور تے ہک پلان ہے یا نہیں ہے؟ ساݙی سمجھ اچ تاں پلان ہے۔ اتھاں کوٹ ادو دے، میں نہیں پتہ کیا انتظامیہ کریندی ہے، مگر ملتان ڈویژن، خانیوال، جھنگ تک وغیرہ وغیرہ، اتھے ہک لابی ہے، اوہا مشاعرے پڑھدی ہے، برقعے پا کے پڑھے، برقع لہا کے پڑھے، سر تے ٹوپی ہووے، تسبیح ہتھ اچ ہووے، ناں بدلی کر ݙتا جاوے، لفافہ اسے بندے لوݨا ہے جیویں لوے، جس سائیڈ توں آ کے لوے۔ اسیں ایندے گواہ ہیں۔ شاعر والے چپ ہن، ݙوہڑا پڑھنا چاہندے ہن، غزل پڑھنا چاہندے ہن، گھر وڳ جاندے ہن۔ بابا، اس نوں چھوڑ ݙیو، مہربانی کرو، لکھی رکھو، کمال دے شاعر ہو۔ جتنے دوست نوجوان لکھݨ والے ٻیٹھے ہن، سینئر ٻیٹھے ہن میرے کول، تمام کمال لوگ ہو، اللہ ڄاݨدا ہے۔ مگر حق دی ڳل تے ڈٹ کے کرو، اس آواز نوں اتوں تائیں پہنچایا کرو۔ انتظامیہ اے کیوں کریندی؟ میرا ضلع خانیوال ہے، میرا شناختی کارڈ بھی خانیوال ہے۔ اتھے ملتان دے بندے پڑھدے ہن، ملتان دے وچ بھی ملتان دے بندے پڑھدے ہن، جھنگ بھی اوہو ٹولا جا کے پڑھدے ہن۔ اساں پھر ڳیوسے خانیوال جی، چیئرمین ٻیٹھا ہا۔ میں کہا، چیئرمین صاحب، تہاݙی انتظامیہ ساری ٻیٹھی ہے، اساں اے ڳالھ کرنی ہے، مشاعرہ نہیں پڑھنا۔ انہیں منت کیتی، انہاں کہا، ڳالھ بھی کرو لیکن لڑائی نہ کرو۔ میں کہا، لڑائی کوئی نہیں بابا، اساں بے اختیار آدمی ہیں، پولیس ٻاہر اتنی کھڑی ہے کہ ساݙے پرزے نہیں لبھݨے۔ سچ ہے۔ مگر ڳالھ اے ہے کہ ہکو ٹولا کیوں پڑھدا ہے، لفافہ لے کے؟ اے باقی خانیوال دے لکھاری نہیں ہن؟ کیا اے دربار تے حاضری پوری نہیں ݙے سڳدے اتھے آ کے؟ انہاں نوں بݨاوݨا چاہندے ہو درباری کہ ساݙے قصیدے لکھن؟ اگر اے ضمیر دی ڳل کریندے ہن تے انہاں نوں داد ݙتی کرو، انہاں دا جیڑھا حق ہے انہاں دے گھر تئیں اپڑ جاوے۔ آل پاکستان رائٹر فورم تہاݙا ساریاں دا ہے، اوں سپورٹ وی کرو جانی تے اوندی آواز اچ آواز ملاؤ۔ جتھاں وی ٻیٹھے ہو، اساݙے لائق جو ہوسی، جو اسی کر سڳدے ہیں، اساں حاضر ہوسیں۔ اللہ مولا کامیابیاں، کامرانیاں ݙیوے۔ پروگرامیں دا باقی کوئی سلسلہ نہیں ہے، تعزیت دا لوگ انتظار کریندے، آخری ڳل کر کے وائنڈ اپ کردے پئے ہیں۔ میں ملتان اچ آکھی رہ جانا کہ لوگ انتظار کردن کہ فلاں بندہ کدا جاندا ہے دنیا توں، اوندا کرنا کیا ہے؟ تعزیت اکٹھ۔ او اللہ دے ولی، اوندے نال جیندے ہک شام رکھو چا، اوندے نال صبح رکھو چا، اوندے نال ݙوپہر رکھو چا یار۔ مہربانی کرو یار۔ اڄ وی ہک پروگرام اسے طرح دا سݨݨ اچ آیا، اللہ عالم کیا ہے، اتھاں تاج پوشی ہوسی یا پڳ پوشی ہوسی یا کجھ ہوسی، اللہ کرے نہ ہووے۔ اللہ کرے ایہ دھوپ اچ بندے گھر اچ ودے رہن۔ حالانکہ اے چیزاں اساں نوں زیب وی نہیں ݙیندیاں۔ میں نہ مقرر ہاں، نہ میں تقریر کرݨا چاہݨا، میں شعر پٹھا طریقہ لکھی رہ جانا۔ تساں سارے دوستاں دی محبت تے حوصلہ افزائی کردے ہو۔ اس ڳل نوں یاد رکھو کہ جیڑھا حق تے کھڑا رہݨ والا بندہ ہے نا، اوندی بقا ہمیشہ واسطے ہے۔ جیڑھا چپ رہݨ والا ہے، حصہ لے کے دروازے چوں نکلݨ والا ہے، اوندی اس لے وی ڳݨتی نہیں ہوندی جس لے او شاپر پکڑیندا ہے، لفافہ پکڑیندا ہے، اوندی ڳݨتی اس لے وی نہیں ہوندی۔ تے بعد وچ تے ہووݨی کوئی۔ اللہ سلامت رکھے آل سنگت نوں، وسدا رہے تہاݙا اے چوبارہ، اے کوٹ ادو، ہمیشہ خیر ہووے پاکستان دی، پاکستان دے واسی دی۔